Хьо кхера ма кхера ва мера ва дог, хьо духа ма духа ва кура ва дог. Что на самом деле стоит за расколом старой гвардии в лице Идриса Абадиева и молодой в лице Бараха Чемурзиева? Насколько серьёзный этот раскол? Я не знаю, насколько он серьёзен, но, во всяком случае, этот раскол во вред ингушскому народу. Я бы его даже расколом не назвал бы. И с одной стороны, в любом случае, общественного движения, когда много общественного движения в политике, так не бывает, что все единого мнения. Мнения всегда бывают разные. Главное, главное — это суметь найти точки соприкосновения, суметь найти эти точки и идти в одном направлении. Были противоречия и во время проведения самого митинга. Я, в силу того, что являлся председателем Совета тейпов, и этот митинг был организован Советом тейпов, стоял между этими двумя течениями, сглаживал, пытался сглаживать и в то время эти противоречия. Но они были не настолько существенны, чтобы из-за них вносить разлад в протестное это движение. Мне сегодня кажется, что моё личное мнение, валлахӀи, это, хьалхе яхар, сога хаьттачул тӀехьагӀа, аз хьога заседать деча хана, не от своего, то есть выступать деча хана, не от своего имени, а от имени всего тейпа, да, ну, да, сога хаьттачул тӀехьагӀа, тахан кхувсар хьалхе я кхета. А цхьа же кӀезига сиха болх бе хӀама даь бараш, вокхарга тахан арабаьнна кӀезига сомабаьнначарга пирожокаш дӀа-хьа телийта мара, кхы хӀама дайта лаьрхӀа бац, сона хьагуш положение. Вож сона хьагуш положение, пирожокаш дӀа-хьа кхухьаш де лаьрхӀа бац. Или убежишь бац. Сона бакъдар дийцачул тӀехьагӀа, раскол халахет. Аз кхы дӀахо дийца долаш дола къамаьл дувцаргдац, то, что касается и, я просто должен сказать, что когда мы в своё время мехкара оаха болх беча хана, оаха цхьа Ӏаьдала цхьа хӀама, конкретно цхьан хӀаман разоблачать деш хӀама из даьчул тӀехьагӀа, тут же появлялись статьи интернет и другие под ложными именами, где нас, в том числе Идриса, Ахмад-Башира, меня чернили. Не отвечает на данный вопрос, а переходит на личности. Шо кхетарий аз яхачох? Вот со магнат хулар, вай еррига республике наркотикаш хьачуена хӀама даь, Идриса цхьа сийна цӀи яьккха хулар, Ахмад-Башира цхьа кегар хьабаь хулар. Ну, со Ӏаьдало леладеш долаш дола хӀама тахан на вооружение ийца лелаш ба. Когда людям говоришь одно, а в ответ ты слышишь оскорбление в свой адрес, переходы на личности, это мишта дар хьога, из къаман гӀулакх тоаде гӀерташ болча наха товш къамаьл дац яхар хет сона. Из, сога хаьттачул тӀехьагӀа. Из кӀезига кхы дукха ха яьннай. Ши хӀама метта да. Да, вот я аьнна хет сона, сона из окончательно бесповоротное противоречие же аьнна хет. Сомнение иштта кхы добавить де безам болаш. Ахмад, может, хочет добавить, да? Цига чу долча хаттара Барахах лаьца, да, аз Барахах лаьца. Барахас аьннар харцахьа долга а, из гӀалат даьннарга а тейпано шоай наькъа дийца а дийца, цунна дала дезаш дола таӀзар а, ала дезаш дола хӀама дӀа а аьнна, укхаза Совет тейпов, деза тейпан дукхагӀа нах багӀача метте хьа а вена, шуга бехказло а йийха, Бехк ма баккха, харцахьа аьннад аз аьнна, тхо раьза а дац, тейпано цунна де дезаш дола хӀама хьанчул тӀехьагӀа хьа а хетта, со тейпано викал ваь хьавайта шун вагӀа шун царна новкъостал ве, аз со цу сага кӀал а отт, цунгара зуламе, харцахьа хӀама даргдац аьнна, Совет тейпов оаха дӀакхайкадаьд. Из дӀакхайкадаьчул тӀехьагӀа массане барт хинна, оаш хьабоалабе аьнна уж, цун новкъостий хьабаьхка, дӀа-хьа къамаьлаш даь, вӀаший къинтӀера даь моттиг а дӀабахаб. Зурабов Муса а ше даьча къамаьла, цар царна вӀашагӀкхийтта къамаьл а даь, цу Барахо яхаш долаш дола хӀама харцахьа дар харцахьа да хьааьнна, мегаргдар мегаргда хьааьнна, цунна хьехар де дӀавахав из саг, хетт со, аз кхы харцахьа никъ бергбац аьнна. Цунна уллув латташ болча новкъосташа: «Из тхона накъаваллаш ва, из тхона мегаш ва, укхунга болх хьабайта», аьнна, де, оаха цунга болх хьабайт. Тахан са дехар хургдар, моллагӀа из вале а, цу хӀамаш дукхагӀа терко ца еш, вай тахан къаман хьалхашка латташ долаш дола доккхий хаттараш да вай, доккхий хӀамаш да вай латташ къаман хьалхашка. Цу хӀамашта ший долаш дола хьаькъал, низ а дӀатӀабахийта, вай къаман яхь, вай къаман гӀулакх дӀагӀоргдолаш, из хьалйоаккхаргйолаш, цу тӀа къахьегача бакъахьа хет сона. Уж хаттараш, уж хьаоттаргда, гӀалатваьннар хьанийсвеш, кулгал кулг из деш санна, бехказло йоалаеш вай дӀа ца долхе, вай кӀезига къам да, вайна фуннагӀа дале, моллагӀа дале, цхьа геттара чӀоагӀа цунах гӀалат долаш хӀама дале, из саг цӀагӀа Ӏохоаве, оаха хьатӀаийцад, цу сага де дезаш дола таӀазар де оаха хьатӀаийцад. Цудухьа аз цхьаькхаза ях укх гӀалгӀай къаманга, нагахьа санна укх къаман пайда хьабергболаш дола хӀама дахьаш, саг хьатӀавоагӀе, конгрессе воагӀе, цу комитет национального единства воагӀе, цу кагийча наха сона хьатӀадиллад из дӀаала аьнна. Оаха из хьа ла а дугӀаргда, оттаэзе хьалха а оттаргда, оттаэзе тӀехьа а оттаргда, оттаэзе уллув а оттаргда, из хӀама дӀа чакхдаккха хьожаргда. Тахан хьаэтте ший къаман цане, ший къаман яхь дӀахьо, дӀахо долаш дола хӀамаш ца диташ бакъахьа хет сона. Баркал шоана. Аз добавить дергда несколько слов, Ахьмад, из аьнначул тӀехьа, то, что касается Барах. Барах, Барах яхаш ба саг, укх кхаьбетта лувча цхьа Барах мара хӀама дац. Из укхаза багӀача хана, из Барах хьатӀавийха, Совет тейпов хьалхашка цу Мусас предложени яь, хьа хьан вац, хьа хьан вехац вай, укхаза хьавийха, вала везе бехказа вала ве, вале бакъвале ше доказать де деза аьнначул тӀехьа, вай из хьатӀавийхар, шоана нагахьа тайпара, вай из хьатӀавийхачул тӀехьа, цо къамаьл дар. Цо къамаьл даьчул тӀехьа, хӀанз предъявлять деш дола претензи мала я, гӀалгӀай Ӏаьдала хӀама да цо къамаьл. Обычно они меня и других упрекают в том, что гӀазкхий Ӏаьдала хӀама да, Ӏаьдала дувцаш да оаш яхаш. Цо гӀалгӀай Ӏаьдала даьдар, гӀалгӀай Ӏаьдала, гӀалгӀай къаман хьалхашка бехказа воагӀаш хилча, гӀалгӀай Ӏаьдала ма дезий, гӀазкхий Ӏаьдала ца доале гӀулакх дац йоах. ХӀанз юха а этта, юха перевод деш, гӀазкхий Ӏаьдала. Аз дош хул шоана, гӀазкхий Ӏаьдала даьчул тӀехьа, цул тӀехьа немций Ӏаьдала де деза цар, аз дош дергда. Из саг бехказа ваьннав, оаха из бакъваь вац, Совет тейпов. Цо дийца харцдар дӀа а аьннад, из юхе вагӀаш, но гӀалат воагӀаш хилча, цунах враг народа ма ве, ма ве цунах враг народа. Цо тахан беш бола болх хьахьокх, из воацар враг народа. Баркал. Значит, дош дар, да. Укхаза тейпов совето Ӏовийха, укхаза ший харцахьа даьр, харцахьа даьд, кхы бед дац, бехказа ваь дӀа ма вахавий из. Нагахьа цох тоам беце, шоашта хьавийхе, шоаш цар хьабеш мегаргба-кх из, царна безаш бале. ГӀазкхий меттала дувцаш Ӏаш дале, балкарий меттала дувцаш Ӏаш дале, немций меттала дувц. Но укхаза нах бехке ца беш, дий хьона, чужими руками жар выгребать оал гӀазкхаша. Тейпов совет кӀал ца вувцаш, шоай болх хьабеш мегаргба, бе безам болчо. МоллагӀа шо яхаза. Баркал шоана.